بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хириял диналъул вацал ва диналъул яцал, нилъеца жакъаги бицина аварагасул гӀумруялда жаниса цо къо абураб темаялда хурхун, хадусеб, нилъ чвараб бакӀалдасан, иншааллагь, Аллагьасул кумекалдалъун, гьесул тавфикъалдалъун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъа бицина гьесул зияраталъул хӀакъалъулъ. Гьес къойда жани жинца гьабулеб букӀараб зияратал, жиндир асхӀабзабазе, гӀагарлъиялде ва гьединго унтарав чиясде гьабулеб букӀараб зияраталъул. Цо къоялъ Абу Гьурайра радияллагьу гӀанхӀу, гьес абулеб буго, цо къоялъ жиндихъе вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгидалда жив вукӀадаго, вачӀанила, вахъа вилълъайилан абунила жиндир кверги ккун. Щибго хабарги бицинчӀого, жиндаги кӀалъачӀого, живго вахъун цевехун вилълъун анила. Ниж анин абулеб гьеса Бану КъайнукъагӀ абураб базаралде. Гьеб букӀана жугьутӀазул базар. Ва гьениса гьелда хадуб ниж анин базарал жаниги тирун, гьениса хадуб ниж анила жиндир гьесул аварагасул яс, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ФатӀима радияллагьу гӀанхӀа, гьезул рокъоре. Гьей йикӀана ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀанхӀу, гьесул чӀужу. Гьениб кӀалтӀаги чӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀулеб буго: «Айна лукагӀ, айна лукагӀ? Кив вугила гьитӀинкӀав, кив вугила гьитӀинкӀав?» Гьесул къасд букӀана ГӀали асхӀабасул вас ХӀасан радияллагьу гӀанхӀума, гьитӀинав чиха. Ва гьенив жанисан тун чанго нухалъ ахӀизеги ахӀун, жаваб кьечӀолъидал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачун Абу Гьурайрагун нахъ анила гьениса мажгидалде. Ва мажгидалда рукӀаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Айна лукагӀ? Кив вугила гьитӀинкӀав? ВитӀейила цо чи вачине жиндихъе гьев». Гьебмехалъ вачун вачӀанила ХӀасан радияллагьу гӀанхӀу гьитӀинав чиха. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев вачӀинего квералги рагьун гьадин данде къан ва гьесда къочун, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагьумма инни ухӀиббугьу», я БетӀергьан, дие гьев вокьула, ва ахӀиббагьу, дуеги гьев вокьа, ва ахӀбиб ман ахӀаббагьу, гьев вокьарав чиги вокьизавейила дуца. Гьедин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулаани зияратал. Гьенибги, диналъул вацал, нилъеда бихьула, гьев кӀалтӀе вачӀун, жиндирго ясалъул кӀалтӀе вачӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго-лъабго нухалъ гьаракьги гьабун, изнуги босун, жаниса жаваб кьечӀолъидал, нахъ вуссун ун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесие бокьуларо гӀадамазул рахӀат хвезабизе. Жиндирго яс йигонаниги. Гьедин адаб цӀунаро вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго яс йигонаниги, ясалъ рукъ бугонаниги, гьезие цо рахӀат хвезабичӀого, берцинго гьениса жаваб кьечӀолъидал, нахъ вуссун ун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу Гьурайратица, радияллагьу гӀанхӀу, гьеб лъугьа-бахъин ракӀалде щведал, ХӀасан асхӀаб, радияллагьу гӀанхӀу, жинда вихьидал, гьев гьесул берал магӀил цӀолаанила. Гьеб лъугьа-бахъин ракӀалда щунха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гьев кодов кколев вукӀарав ва кин гьедин гьеб дугӀа гьес гьабураб, гьеб ракӀалда щведал, гьесул берал дила магӀил цӀолаанин абулеб буго. Гьеб машгьад, гьеб лъугьа-бахъин ракӀалдаги щун. ХӀадисалда бицунеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ анила зиярат гьабизе жиндирго яс ФатӀиматихъ, радияллагьу гӀанхӀа, ва ГӀали асхӀабасухъ, гьезул рокъове. Гьев изнуги босун жанивги лъугьун, гьес гьикъулеб буго: «Айна ибну гӀаммика? Кив вугила дур дацил васха?» Гьанже инсул вацасул вас кколаха гьадин битӀун магӀна гьабуна гьеб рагӀиялъул. ГӀарабаца, диналъул вацал, хӀалтӀизе гьабула гьеб рагӀи рос-лъадиялда гьоркьоб, ибну гӀам, бинту гӀам абун. Рос-лъадиялда гьоркьо дацил яс яги дацил вас абун, ай инсул вацасул яс, инсул вацасул яс. Гьез гьединго жиндир вакьадасде гӀаммин абула, дацин абула, дядин абула гӀурус мацӀалъха. Гьедин абула гьез, кив вугила дур дацил вас абун гьикъанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ФатӀиматида, радияллагьу гӀанхӀа. Гьелъ абулеб буго, жиндирда гьоркьоб цоцазда ракӀ хвараб кӀалъай лъугьанила ва гьев рокъоса вахъун анила, жинда лъаларила гьев кив вугевали. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀулев вуго, гьесда хадув гьев цӀехезе айила балагьила кив вугев ГӀали, радияллагьу гӀанхӀу, абун. Ва рачӀанила, бицанила гьесда гьев вугила мажгидалда вегун. Ва авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъун вилълъанин гьесда аскӀове. Гьесда аскӀове вилълъун ватанин гьесда гьев вегун, жинда тӀад бараб цо тӀад рехараб ретӀун букӀараб жо тӀаса хъущтӀун ун, гьадин ракьалда, салиялда вегун, салул цӀун букӀанила гьесул, сали рекӀун букӀанила гьесул къаркъалалда тӀадаха. Нилъеда лъалаха аварагасул мажгидалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб заманаялъ гӀодов тӀамараб тӀанса халича букӀинчӀо. Гьениб букӀана гӀодов бараб сали. Гьедин гьес абунила гьеб мехалъ, гьесда тӀада рекӀараб гьеб салиги ракьги нахъ инзабулаго: «Къум, я Аба Тураб, къум, я Аба Тураб», – абун. Вахъайила, ракьул эмен, вахъайила, ракьул эмен. Ай, гьез гӀарабаз гьеб рагӀи хӀалтӀизабула, цо пуланав ишалъул машгьурлъарав чи вугонани, Абу фулан, Абу киналиго, Абу кина абун, гъоб ишалъул цӀарги абун, ай, гьеб жо гьабулев чин абун, гьединги хӀалтӀизабула гӀарабаз гьеб рагӀи, Абу МухӀаммад абун, МухӀаммадил эмен, Абу ГӀабдуллагь абун, гьединги хӀалтӀизабула. Гьедин цо махсаро гӀадин аварагас вахъайила, ракьул эмен, вахъайила, ракьул эмен абун, гьедин вахъинавунила аварагас ГӀали. Гьанже бицун батилаха, гьениб бицараб, лъугьаралъул бицараб гьечӀо. Гьесие насихӀатал гьарун батила. Нилъеда бихьула, диналъул вацал, хӀатта аварагасул яс ФатӀима радияллагьу гӀангьа ва гьелъул рос ГӀалидаги гьоркьоцин кколеб буго кӀалъай, цо ракӀ хвей, гьеб ФатӀимат радияллагьу гӀангьа жинда лъалей алжанги жужахӀги букӀин лъалеб, росасул мутӀигӀлъиги, росасул хъулухъабиги, рос барщизавунгутӀиги, ихирал лъалеб бугонаниги, инсан вуго инсан. Инсанас Аллагьас вижун вуго, Аллагьас инсанас жанир лъун буго хасият, гӀамал, рокьи, хинлъи, рихин. Гьеб буго гӀадамасде хасаб жоялдасаха, кинав чи вугонаниги, лъананиги, цо жиндирго тӀабигӀат инсанас букӀунеб буго. Гьединлъидал гьеб буго нилъее мисал, жакъа ккела лъазе гьеб гьединаб ракӀ хвейги, цода кӀалъайги кколаанлъидал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бищун хирияй яс ФатӀимат радияллагьу гӀангьасул гьединго вацгӀал ГӀали радияллагьу гӀангьу гьезда гьоркьоцин. Гьединлъидал нилъеца цода сабруялда, цода ричӀчӀун, гьеб гьоркьоб ккараб кӀалъай хадуб цун бачинчӀого, берцинго гьоркьоб лъугӀизе, гьелъие хӀалги батун тӀубазе кколеб букӀин. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьединаб бербалагьи букӀана жиндирго яс ФатӀиматидаги ва ГӀалидаги. Амма цогидал ясаздаги гьединагӀанго кӀвар букӀинчӀин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьезде гӀадинха. Щай, масала, ГӀусман асхӀабасда чӀужу йикӀанаха аварагасул яс, гьединго Абул-ГӀас ибн РабигӀ абун вукӀана гьесул, гьездехун гьединаб букӀинчӀин гьесул балагьи, щайгурелъул ГӀали асхӀаб вукӀаналъидал аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цеве гьавурав, цеве гӀурав, гьитӀинав, гьезул рокъов вукӀан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Абу ТӀалибица хьихьун, ГӀали асхӀабас инсуца, кӀудияв эменги хун. Гьедин жиндирго цо вас гӀадин вокьулаан гьесие ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гьелъ букӀанила гьесул тӀад цӀикӀкӀун гьединаб цо бербалагьи ФатӀиматидаги ГӀали асхӀабасдаги радияллагьу гӀангьума. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам зиярат гьабизе унаанила Умму Айманихъе. Умму Айман щий ккола, диналъул вацал ва яцал? Умму Айман ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам инсул йикӀарай лагъ, хӀабашияй, Барака бинту СагӀлаба абулеб. Гьелда цӀар букӀана Барака, Айман, Айманил эбелха, Айман абурав вас, тӀоцебесеб рос индал гьабула гьелъие Айман абурав вас, росдасан, гьелда цӀарги Умму Айман лъола, куньяха гьелъул. Ва гьей йикӀана аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам инсудасан ячӀарай, инсул йикӀарай лагъ, гьев хун хадуб гьесул эбел цадахъ йикӀарай, аварагасул эбел Аминат холеб мехалъ цадахъги сапаралда йикӀарай, гьей хун хадуб гьесул миллат гьабурай, гьев кӀудияв гӀезе хьихьарай гӀадан йикӀана Умму Айман радияллагьу гӀангьа. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьелдеги гьабулаанила зиярат, гьелъухъги щолаанила, цо къоялъ, цо пулан къоялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьелъухъ щвараб мехалъ, гьелъ гьесда цеве кваназеги квен лъунила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьекъечӀила гьеб, кваначӀила гьеб, лъаларила яги кӀал ккунищ вукӀарав, яги щиб ккун гьес гьеб кваналар гьеб къоялъ. Гьелъ гьейцинги гьесда йортун, ягъдун, дуца гьаниса гали бахъуларо гьаб кваначӀого абун, йортанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебги букӀанила нилъеда лъазеха, гьедагӀан гьесие гӀагарай, гьедагӀан гьесие хирияй, эбел гӀадин, гьесул миллат гьабулей гӀадан. Радияллагьу гӀангьу. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам зиярат гьабулаан, диналъул вацал, загӀипал, мискинал гӀадамазухъеги, Мадиналда ругел. Цо рес бугел, жиндир цо цӀар бугел гуро, гьединго щал ругониги асхӀабзабазул гьоркьоб, загӀипал руго, жиндир бажариялде рекъон, ресалде рекъон, гьезухъги зиярат гьабулаанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «Лав дугӀиту иля курагӀин ла аджабту». Жив ахӀананиха хӀайваналъул хӀатӀалги релълъун, шанкӀалалин абула, хӀатӀалин абула, гьелги релълъун, махӀуха тӀада щибго гьан гьечӀеб, ла аджабту, дица гьелъиеги дугӀа гьабиз букӀан. Ай, гьеб хӀатӀал кьун гуронани цин рес гьечӀел чагӀиха, гьелъиеги жинца жаваб гьабиз бугин, жив гьенив инз бугин абулин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «Ва лав угьдия илайя курагӀун ла къабилту». Ва жиндие гьединго гьел хӀатӀал кьунаниги, гьеб кьунаниги, жиндие гьебги жинца къабул гьабизе бугин абулеб бугин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жаваб гьабула гьев ахӀараб мехалъ зиярат гьабизе Мулайка. Мулайка йикӀана Анас радияллагьу гӀангьу, гьесул кӀудияй эбел. Гьелъ гьев ахӀулила цо къоялъ вачӀайилан абун, жиндихъе зиярат гьабейилан абун, Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъул зиярат, гьелъ ахӀиги къабул гьабун, гьениб зияратги гьабун, ва гьезда абула бихьизабе жиндие бакӀ как базе абун, кив жинс как балеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, какги балила, Анас абу, радияллагьу гӀангьу, живги цо ятимав васги цадахъ гьесда нахъ вахъун чӀанила, ва кӀодо, гӀажуз абулеб гьес, кӀодойила жиндида нахъ яхъун чӀанила. Гьедин какги бани. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин гӀадат букӀана, диналъул вацал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чиясухъ вачӀараб мехалъ гьоболлъухъе, гьезда цӀехолаан цо как базе бакӀ кьейила абун, бихьизабейила абун. Щибизе хадуб, гьеб бакӀалда балеб букӀун буго асхӀабзабаца как. Гьев аварагас как бараб бакӀ михӀраблъун, жиндир как балеб бакӀлъун кколеб букӀун буго асхӀабзабаца. Хасго гьедин как базеги ахӀулев вукӀун вуго гьев, вачӀайила гьаб бакӀалда как базейила абун ахӀулев вукӀун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жанго чияс. Цо нухалъ Анас абу, радияллагьу гӀангьу, жив жал ахӀанилаха, цо вукъарухъан вукӀанила. Гьев мискинав, цо загӀипав вукъарухъан вукӀан, гьес ахӀанила жал жиндихъе кваназе. Ва нижеда цебе лъунила гьагӀу жаниб бакъвараб гьанги ва хъабахъги белъараб. Жин бихьана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб хъабахъ бокьулеб букӀинха, гьеб гьоркьос бищун гьеб кваналев вукӀанила гьеса, гьеб мехалъ жинца гьеб цебе кӀиязего цадахъ лъун букӀун бугоха цо тӀагӀилал жанисанха. Ва жинцадила жинда цебе бугебги гьадин гъосда цебехун цул букӀанин гъоб вос кваназ букӀин абулего Анас, радияллагьу гӀангьу, гьеб къоялъ бахъараб жиндила кодахъалда бокьанила хъабахъин абулего. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо жугьутӀас ахӀула кваназе, гьес гьезда цебе лъолила. Цо рес гьечӀев чи вукӀун вугоха, уже тӀавутӀун, тӀатӀул нах абулха, нилъеца тӀатӀиги бииналун бахъараб нах, гьеб нахги чедгун букӀин цебе лъез. Гьебги букӀанила цо махӀ бахъараб, махӀ щиха цо заман араб. Хон махӀ бахъараб гуро, заман ун цо дагьаб цо тӀавутӀараб махӀин абулха магӀарулац, гьедин махӀ бахъараб букӀанила гьеб, гьеб квананила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго СагӀд ибну ГӀубадаца жив ахӀараб мехалъ гьоболлъухъе гьес цебе лъунила, гьесда, радияллагьу гӀангьу, гьес цебе лъунила зайтуналъул нахги чедги, пучӀинадул бежараб чедги лъунила, гьебги квананила. Гьедин хъищулеб букӀинчӀо жив къавмалъул сайид вугонаниги, Аллагьас витӀарав чапар авараг вугонаниги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес кьо бищулеб букӀинчӀо. Гьез киналго, лъилъ жив ахӀани ресалда рекъон, гьес гьезие жаваб гьабулаанила ва гьезухъ унаан. Жакъа нилъер лъал, диналъул вацал. Жакъа мискинчиясухъе бечедав чи унаро, лъугьунаро. Гьесул рокъов лъугьинетин чӀухӀула гьев. Лъугьунаро авараг гьедин вугев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев вукӀана цевехъан, Аллагь живе-жар витӀарав чапарлъун. Гьес гьоркьос вищичӀев киназего жаваб гьабулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо къоялъ ГӀутбан ибну Малик абурав сахӀабияс ахӀун вуго гьев как базеха. Ай, гьес абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данчӀвараб мехалъ, живила канлъиги лъугӀун бугила жиндир. Ва цӀадалги ран иххал рачӀараб мехалъ, жиндаилаха дов дагь Мадиналъ рикӀкӀад ругел рукӀун руго гьел чӀей гьезул. Жиндаила жиндир как балеб бакӀалде ун бажаруларила иххал рачӀараб мехалъ. Гьединлъидал дила вачӀайила цо жиндир рокъоб как базе бакӀ бихьизабейила жиндие. Аварагас васан абулего, вачӀилин абулего. Метерисеб къоялъ аварагас васан рачун цадахъ Абу Бакарги ва цогидал асхӀабзабигун гьесухъ уна гьоболлъухъе. Гьес абула, бихьизабе, кинаб бакӀ бокьин дуе как базе. Гъоз бихьизаб бакӀал аварагас васан как бан буго, вахъун зухӀаялъул гӀуж букӀун буго гьеб. ЖамагӀатги гьабун бан буго гьезеб как гьеб бакӀалда, зухӀаялъул как. Ва гьебги бан хадуб, гьеб мехалъ гьев асхӀабас ГӀутбан ибну Малик, гьес абулего, чӀайила цо квенги гьабун букӀанила кваназилан, гьес гьабураб квенги кванан, гьел къватӀир рахъанила гьеб мехалъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀараб мехалъ гьоболлъухъе жаваб гьабулаанила ва гьезул квенги кванан, гьезие дугӀаги гьабулаанила. Цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зиярат гьабунила СагӀд ибну ГӀубадахъе, радияллагьу гӀангьу, ва гьес гьабураб квенги кванан, хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда дугӀа гьабунила ва абунила: «أفطر عندكم الصائمون، وأكل طعامكم الأبرار، وصلت عليكم الملائكة». Нужеда аскӀоб кӀал ккураз кӀал биччагидила. Биччай, нужер квеналда кӀал биччайила кӀал ккураза, гьеб хирияб жо хаб. «وأكل طعامكم الأبرار», лъикӀал чагӀаца нужер квенги кванагидила. «وصلت عليكم الملائكة», забаца нужеда салаватги лъедила, абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго цогидаб хӀадисалда буго, аварагас гьабураб дугӀаялда гьоркьоб чияс гьоболлъухъе кваназ ахӀун хадуб: «اللهم اغفر لهم وارحمهم». Аллагь, дуца гьезул мунагьал чура ва гурхӀе гьезда, «وبارك عليهم», дуца гьезда баракат лъе, «ووسع عليهم في أرزاقهم», дуца гьезул ризкъиги гӀатӀид гьабе абун дугӀа гьабулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо къоялъ Жабир ибн ГӀабдуллагь, радияллагьу гӀангьу, гьес абулего жиндирго чӀужуялда, жинцайила жакъа авараг ахӀун вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кваназе рокъове. Дуцайила гьесие, ворейила, дуца гьесие цо санагӀат гьечӀеб суал кьугейила. Дуца гьесие дагьа цо захӀмат гьабугейила. ЧӀужугӀаданалда гьаса цебего лъазабун толеб буго, ворейила абун. ЙикӀуна ялъе цо гьединай гӀадан, цо-цо рукӀун руччаби гьединал цо жо лъазе бокьарал дагьа цо, гьесиги цо чӀужугӀадан кӀалъачӀи викӀинзеха, батилаха гьес цебего илда лъазабулего, дуцайила воре, дуца гьеб жо гьабугейила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахӀат хвезабугейила, тӀосан кӀалъагейила. Абун гьелда гьедин абун тун буго Жабирица, радияллагьу гӀангьу. Ва гьеса цо кьарияб цӀел жоги хъун, гьамги белъун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀулего кваназе гьоболлъухъе цадахъ асхӀабзабигун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьам кваналеб мехалъ абулего: «Я Жабир, кааннака къад гӀалимта хӀуббана лилахӀми». Я Жабир, дуда лъалеб букӀун бугилха жиндие гьаб гьам бокьулеб куц. Гьелъилиха дуца жал ахӀун ругин абулугоха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев къватӀив вахъун унаго рокъоса, гьесул цо рукъалда гьей нахъ яхчун йикӀарай хъизаналъ ахӀулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Расулаллагьила, салли гӀалайя ва гӀала завжи, саллаллагьу гӀалайка». Дуцайила жиндаги, жиндир росудаги салават лъейила, битӀейила. Дудаги салават лъейила абулего гьес чӀужуялъ. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулего: «Саллаллагьу гӀалайка ва гӀала завжатика». Аллагьасайила дудаги дур чӀужуялдаги салават лъегидил абун. Гьебмехалъ Жабирица, радияллагьу гӀангьу, абулего: «Дис дуда абун бугинчӀищ? Щай дуца гьеб суал кьура гьесие?» Гьебмехалъ гьел абулего, радияллагьу гӀангьа: «Дуда ккунищил букӀараб жинца гьадинаб, гьадинаб рес жиндие щвараб биччан телин абунха, жиндихъ Аллагьас аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рукъой витӀун, гьесда жинцаги гьаричӀого салават, Аллагьасул салават нилъеда лъейил абун, гьединаб щвараб гьеб фурсат, гьеб рес жинца гӀадада хвезабилищ дур ккун букӀарин абунилелъ». Гьелъул цӀодорлъиха. Ай, Аллагьасул салават чиясда лъей, диналъул вацал, гьелъул магӀна буго, Аллагьаса гьев чи санауху гӀиндал малаика, малаикзабазда аскӀов гьесие сана, рецц гьаби. Гьев рехсей. Гьеб буго Аллагьасул салават гӀадамасда лъолеб. Гьеб буго гьелъул магӀна. Гьеб нилъеда бихьула, диналъул вацал, кигӀан гьелъул букӀараб кӀвар, кин гьелъа жигар бахъараб, гьеб рес жиндие щвезе, аварагасул гьединаб салават битӀи жиндиего щвезе. ГьедигӀан гьеб чӀужугӀаданалъул цо бажариха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зиярат гьабулин нилъеца абицана гьалъул байбихьиялда. Зиярат гьабулаго вачӀараб мехалъа гьеса цӀакъ тӀадчӀи гьабулаанила адабазда, зиярат гьабиялъул адабазда рукъу вачӀараб мехалъ. Жив авараг вугониги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, саламги кьун, цералда хъалхун чӀолаанил нуцӀида аскӀоб. Гьаниб данде битӀун балагьун чӀечӀого, яги квегӀиса вуссай квараниса чӀолаанил нуцӀида жанив нуцӀа рагьун хадув цо хӀажат гьечӀеб, цо санагӀат гьечӀеб жо бихьичӀого букӀинзе. Гьедин чӀолаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб буго адаб, диналъул вацал, жакъа нилъ гьоболлъухъ вачӀунеб мехалъ, нилъеда гьин жаниб бугеб, цо санагӀат гьечӀого ккараб жо бихьичӀого букӀине, нуцӀаги кӀутӀун, цоял рахъалдаги вуссун чӀезе, гьез нуцӀа рагьизегӀан ва хозяинас, рукъалъул бетӀергьанас нилъеда абизегӀан вачӀа жаниве абун, изну кьезегӀан. Гьедин лъабго нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьолаанила салам, гьеб лъабго нухалъ салам кьун хадув гьез рагьанани нуцӀа, изну кьуна, жанив тун, кьечӀони нахъ вуссун унаанила гьезие щибго рахӀат хвезаби, санагӀат гьечӀеб жо гьабичӀого. Гьедин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулаанил гьедин цӀун адабалгун, зияраталъулгун гьабулаанила чӀагояв чиясде зиярат аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб, иншааллагь, нилъее букӀина малъилъун, кин нилъеца гьабизе кколеб чиясде зигарат, диналъул вацасде зигарат абун, иншааллагь. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين